نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اینو نا دا پروگرام ءِ براہوئی اکیڈمی نا ہرا پوسکن گچین مروکا سنگت آک، کابینہ نا سوغندی دود نا ای دا کل ءِ تینا تنظیم نا کنڈ آن لکھ است ئنا حب اٹ صد وار مبارک پاوہ۔ مجلس ٹی ساڑی مہمان تے کل ءِ لکھ است ئنا حب اٹ بخیر اٹ پاوہ، بالخصوص جھالاوان نا ایڑ گودیک ہرا بسنو اوفتے بھی بخیر اٹ پاوہ۔ جھالاوان نا ہنین آ توار۔ ہنین آ توار قدرت نا تروکو اسہ ٹیکیس مریک، ہرادے اللہ پاک تینا گڑاس مخلوق ءِ عطا فرمائفک، ہرافتے ٹی انسان و حیوان، چرند پرند، ایلو بے ساغا گڑاک ہم شمار اریر۔ ہمر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تینا برگزیدہ پیغمبر حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام ءِ اسہ ہنینو توار اس عطا کریسس، ہرا وخت آ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پاک نا حمد و ثنا ءِ شروع کریکہ تو بالی آ چک آک شیف مسرہ، وہوکا دیک ہم سلیسرہ۔ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نا ہنین آ توار ءِ خفتوریرہ۔ جھالاوان نا ڈغار براہوئی لوک فنکار آتا اسہ تاریخ اس زندہ تخک۔ جھالاوان نا سرزمین کئی ہزار سال آتیان براہوئی لوک فنکار آتا مرکز پاننگانے۔ دانا ہر فنکار، ہر شاعر تینا مٹ تینٹ ءِ۔ براہوئی زبان لوک فنکار آتا حوالہ اٹ بھلو کڑدار اس زندہ تخک۔ داٹی لوک فنکاری آن بیدس قومی و غازی مڑد آتا قصہ غاک ہم زندہ اریر۔ پاکستان نا ہر چار صوبہ غا، پاکستان نا ہر چار انگا صوبہ غاتیٹی براہوئی ہمو زبان ءِ کہ ہراٹی کل آن بھاز شعری و خلقی و شعر باگل پاننگانے۔ ہرا شعر آتے براہوئی فنکار آک دمبورہ، مسہ تاری، اسہ تاری، نڑ، سرونز، چنگ، ایلو دھکڑ تون اوار پارینو۔ جھالاوان نا سرزمین تینا خمب ٹی چندی فنکار آتے ردیفسٹ بسنے، ہرافتے ٹی دا وخت اسکان چار ہنینو پن مون آ بسنو۔ اولیکو ہنینا توار بلبل جھالاوان ایماندار محمد رمضان زیدی والا نا ءِ، ارٹمیکو ہنینا توار ایماندار محمد مراد پارکوئی نا ءِ، مسٹمیکو ہنینا توار ایماندار عبدالکریم لہڑی نا ءِ، چارمیکو ہنینا توار شہید جھالاوان رحمت اللہ ساحل وڈھ والا نا ءِ۔ داکان بیدس بھاز آ فنکار آتا پن ہم شمار ارے۔ ہراتم کس براہوئی خلقی ادب نا ہیت ءِ کے تو دا ہیت اے وخت اسکان وے بے مریک، ہراتم کس محمد رمضان زیدی والا نا ہیت ءِ کپ۔ ایماندار محمد رمضان جھالاوان نا دے ٹک، جھالاوان نا پنی آ ڈغار، غازی و مڑد آتا شار، غازی رسول بخش، شہید میر گامڑ خان نا دیار، زیدل زباد، سرداری شار، بلریجو ٹینٹڑی نا دامان ٹی نوزدہ سد و نود و پنجاہ نا دے گل محمد نا اراٹی ودی مس۔ اوفتا نسل ہفت پشت اسکان جھالاوان ٹی آباد ءِ۔ ایماندار محمد رمضان زیدی والا ہراتم دنیا ٹی سنبرینگا تو تینا باوہ پیرئی آ کسب ءِ زندہ تخا۔ براہوئی لوک فنکاری ءِ اوفک تینا لمہ جیجا نا لولی ٹی، لولی تیان بنسٹ ایلو جھلونٹ آتا جھولی تیٹ ردیفسٹ زندہ تخا۔ براہوئی لوک فنکاری نا حوالہ اٹ محمد رمضان استا جوانو پہچان اس ئس۔ ایماندار محمد رمضان 10 سال نا عمر ٹی شعر پاننگ ءِ شروع کرے۔ ایماندار محمد رمضان ہراتم موسیقی نا دنیا ٹی گام تخا تو او وخت آ اونا بھلا ایلم نور محمد و باوہ گل محمد و بجار ساسولی ایلو جان محمد لانگو، ولی محمد کوریاس ٹپہ بازی نا مقابلہ ءِ کرسٹ جھالاوان نا پن ءِ روشن تخار۔ اسہ وخت ٹپہ بازی نا مقابلہ سے ٹی توتک ٹی نیاڑیس گلوکاری نا میدان ٹی تینا کاٹم ءِ تفے میدان ٹی دڑنگا۔ تو ایماندار محمد رمضان نا بھلا ایلم نور محمد و باوہ ایلو اونا ماما ءِ ٹپہ بازی نا مقابلہ ٹی دا نیاڑی پڑ آ تولفے۔ تو ہمو وخت آ ایماندار محمد رمضان نے است وار تتو، او تینا مخ ءِ تفے مائی ساتی نا مقابلہ ٹی میدان آ دڑنگا۔ مائی ساتی ءِ موسیقی نا میدان ٹی کھٹا۔ ایماندار محمد رمضان 1970 آن 1999 اسکان کیسٹ نا دنیا ٹی بھلو پن اس کھٹا۔ اونا کیسٹ آک بھاز مشہور مسر۔ اونا ہنین آ توار ہر بندغ نا است ٹی دڑا۔ ایماندار محمد رمضان زیدی والا کیسٹ نا دنیا ٹی پشتون عبدالسلام نا جاگہ ءِ سر مس۔ ایماندار محمد رمضان اسہ سادہ ءُ بندغ اس ئس، اونا لباس و پوشاک ہم سیدھا سادہ ئس۔ او ہمیشہ براہوئی قوم ئنا ثقافت ءِ زندہ تخسٹ، بغیر ٹوپ و دستار آ ہچ محفل اڈ تتوکہ۔ ایماندار محمد رمضان، در محمد کرخی ایلو حضور بخش خضداری تون اوار ٹپہ بازی ٹی دا شعر ءِ بھی وخت اس ساجان آ پاریکہ۔ پچ آتے تا سلانو کیرغ کو نالی تا، عطر نا گند اسے ساجان نا والی تا، بروانی او ساجان پارینٹ شعر ءِ نے، کابل آ قندھار اسکان خواہانٹ خیر ءِ نے۔ ایماندار محمد رمضان 10 اکتوبر 2022 نا دے صوب ئنا 4 بجہ غا دا دنیا غان رخصت کرے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اودے جھالاوان نا پنی آ شار، غازی و مڑد آتا شار حلوائی نا دامان ٹی محقق براہوئی ایماندار ذوق براہوئی صاحب نا خڑکان اودے جاگہ کریر۔ اللہ پاک اونا مغفرت ءِ کے و پد سلوک آتے اونا صبر عطا فرمائفے۔ آمین ثم آمین۔